काई वागा? काई वागा आहे? आणि होळी फगवाच रमते हिंडरे छ। हा, देखला रे, बजा। देखला। हा, हा। पछ, ये जीवेन सोडवण कुणसे रीते ती करणा? करण केरे छ। ऊ कळेन चाव छ। हाव, हाव, हाव। महाराज केगे। हाव। पाणी भरकला को छोरी बना डोरेती। छोरी कुणस छ? छोरी कत हुबी छ? बाईन पाईन टूटो कोनी। ऊ छोरी कत हुबी छ बना डोरेर पाणी भरेर वेळे? बाईन पाईन टूटो कोनी। अन बाईरी प्रश्न वेगे छ। हा, ओन कच महाराज, खलक मिला, खाली हुआ, बहुत गया बकवास। बांझ हिलावे पालना, तामे क्या सवाल? क्या सवाल? हा। कोनी काई? वा, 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 वा। काई ज्ञान करे वाळो छ? काई मालम? काई मालम छ? काई करे? करण भजन कच। ए वाळे माई वा, वाळे बाबा, वाळे माई वाळ छ। हा, वाळेम बदल छ। वाळेम फरक छ। वा, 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 वा। अन वाळेम हांगोळो उठ छ। वा, वा, हांगोळो काई घर वराडाच, सिलाप तोडच। सिलाप तोडच। हा, काई केते आहे? काई केते आवच काई? हा, हा, हा। कोनी काई? वा, हांगोळो कच निवारा? हांगोळो कच? हांगोळो उठच कतेती? कतेती? हा। हांगोळो उठच कतेती? अन हांगोळो वराडे वाळो कुण छ? कुण छ? हा, हा, हा। कोनी काई? ओन महाराज मालम छ कच। ओन मालम छ। हा, कच, कच। अन मार लारती ओरोज नंबर छ। अरे, इच्छा आहे. ओरो, ओरो, मार लारती ओरो नंबर। फार समजूत छ। पण हेंदुरो कार्यक्रम वेगळो न ओरो न मारो वेगळो। हा, हा, हा। हानू लागे वाळो छ कार्यक्रम आजेरो। वा, वा, वा। तमेन दन गए तरी तो हाले दानी हम। महाराज म्हणे ते की लोक किए जना। लोकज कच थांबनी, लोकज कच नी। हा, हा। अमरावती जिल्हा, वर्धा जिल्हा, हिंगोली जिल्हा लढेवाळा दानी हम तो येता नी। वा, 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 वा। हमार सेको केनी बलाई नी दूसरो। वो थंडेगार रामसणी वाळ छ, कारण तुमने बुलाओ तो। हाव काई कोनी हुशार छ, करण केर छ, ए माईज हवा, बारज हवा, ए हवारो पसारो छ रा। वा भाई वा। ए माईच हवा, भारत हवा, ए हवा, ए प्रसाद करा। माईज हवा, बारज हवा। छोरी छोरीच बरकाते हिंडरेच आपण। छोरी छोरीच बरकाते हिंडरेच। मै तो विचारच कररो छु। छोरी, छोरी, काई लगा दिने भराई छोरी। माईज हवा, बारज हवा। ये हवारो पसारो छ र। ये हवारो पसारो छ। ओन जाणे वाळो चाव छ, वाळेमा फरक छ। वाळेमा हांगोळो उठे छ। खरं केर छ। ए, हवा कलेती, तारा चारा, परमाहित नु माये ज्वरा। हवा कलेती, तारा चारा, परमाहित नु माये ज्वरा। वा भाई वा। हो, हो, हो। हा, हमारो मोटो जमाई विष्णु पवार, हमार याडी बापुरो मोटो बेटा, ओ बेटा सामुती 51 रुपया आशीर्वाद मळतो। धन्यवाद, धन्यवाद। हा, मनोहर भाऊ चव्हाण, रेव गिरडा, ओरे सामुती सुद्धा 21 रुपया आशीर्वाद मळतो। धन्यवाद, धन्यवाद। चालू विषय सुरुवात। काई बोले आपण? ओ हवा कनेती चराचर। हवा कनेती चराचर, ब्रह्म विष्णु महेश्वर। ओ हवा कनेती केर जन्म हुयो? ब्रह्म, विष्णु आणि महेश्वर। तिन्हीरो जन्म हुयो। पण ब्रह्मा विष्णु महेश केन के जावच? कोनी काई? शास्त्र परिचितेर माई के लागे ब्रह्म विष्णु महेश। पण गुरु परिचितेरो सिक्का मारता है, आत्म परिचितेर माई ब्रह्म विष्णु महेश केन का? वा, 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 वा। कोनी काई? ओरेज सारू बलाये छ। ओरेज सारू बलाये छ। आपले काई जाण केते याडीन बापून हावलो तसं। हूँ काई छे आता। हाव। पछ हवा कनेती चराचर, ब्रह्म विष्णु महेश्वर, तिन्ही देवेरो खेळ छ, वाळेमा फरक छ। पछ हेंदुर कलती समरेर चरणेर माई के काई के जावच? हे हवा कले ती काया मारी, काया मारी, माया आई. हवा कले ती काया मारी, काया मारी, माया आई. सतगुरु रो देव था, वा, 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 वा। देखो, हवा कनेती काया बणी। वो हवा कनेती काया बणी। 3.5 हातेर काया रचना हुई। करताई केर छ, हवा कनेती काया बणी, काया माई माया आई। माया, माया सेज केरे छ, बेटी जेकोण याडी, ये माया कोनी। वो माया वेगळी छ। अरे ब्रह्म ब्रह्म तो सब कोई कवे, माया न कवे कोई। हा। अरे ब्रह्म के दरबार में माया के सोई होय। होय। हा। तू अलग छ। अलग छ। अन वो मायार वळख करणा छ। करण, हवा कनेती काया बणी, काया माई माया आई। सतगुरुरो खेळ छ, वाळेमा फरक छ, वाळेमा फरक। हांगोळो उठे छ। अन कुणसे रीते ती उठे छ, दुसरे फेरीन मुद्दो मांडताणी, ई जीव आयो कतेती, अब छ कत, अन जाणो कत छ। आज शोधने कंती, अबे मासिरो जीवात्मा छ कत। अन वो जीवेन परम पद परमात्मा ज्योते मिला सारू भजनेरो मुद्दो मांडणो लागिया। आंगेर फेरीन भजन गायज वाळो छु, मग कुणसे रीते ती भजन करणा छ। अन हे जे काई महाराज गामेले छ अतरा भजनेर स्पष्टीकरण बी सुद्धा केवाळो छु। भरमेर माई कोनी रकाडे वाळो छु। स्पष्टीकरण केवाळो छु, कुछ ज्ञान उकने मामे केवाळो छ, अन मै केवाळो छु। तमापर प्रश्न कोनी रकाडे, हा। करताई भजन कच, काई अजब बणायो भगवान। हा, हा। वाह, वाह। काई अजब बणायो भगवान मनक्यारी मूर्ति। ओन तत्व लगाए रे पाँच। 25 प्रकृति। 25। प्रकृति। काई बोली बोलत रे, बोलाय वाळी सरस्वती। बोलाय वाळी सरस्वती। वाह, वाह। करण केर छ बाबा, ए पाच तत्वेरी भीत बणायो, तीन गुणेरो गारा लगायो। भय व्याख्यान। वाह, वाह। ब्रह्मांड में तो काम करती। हा, हा। शाबाश। हा, हा। पाच तत्वेरी भीत बणायो, तीन गुणेरो गारा। पाच तत्व के नाके आकाश, वायु, तेज, पृथ्वी। पण आकाश तत्व, वायु तत्व, तेज तत्व आणि हे जे पाच तत्व छ, कबीर साहब कच, पंच तत्व की भीत बनाई, तीन गुण का गारा। पण पाच तत्व 3.5 हातेर कायार माई छ कत? कत लागे येन? आणि केन के जावच पाच तत्व? हन स्पष्टीकरण उल्लेख केणू लागच, जना समाज समजे माव। हात अटक लागे ते मार गाडीला। हा। गाडीन टच करे तुम्ही मग केली। हे लॉबी टच होईल. ए, लॉबी टच है काई सर। हा। बाबा। हो। पांड्या, ध्यान रकाड। हा। संत को, प्रेम द्यावा, प्रेम घ्यावा, प्रेम जीवाचा इसावा. इसावा. प्रेम छ केर कन? प्रेम। केर कन छ प्रेम? सेरज कन। केन प्रेम देतो आवच? केनी देतो आव। केन देतो आवच, जात करो बहन, प्रेम देतो आवच। कर रे। करी रे। तू काई प्रेम करेवर वायात छेनी। प्रेम देतो आवच केन? हा, कोकडी भला बना। हा, हमरे भिया। हा, ओ लकरेच, ओ पिसा लकरेच। लकरेच. आरामीत बोलून सारी कळ्ळे मत जारो, पेलो मला, पण यो कळ्ळे म चलो, दुसरो ही चल. चले हो. नांदेतच नांदेत केन वाला. कोण नांदेतच? मन तो घोरच वाटरो. कोण नांदेतच? म झोऱ्या मन पसारो भरन तयार. नांदेत नांदेत पो. हा. काय करे आता? काय करिया? हा? हो. एक एक कुत्री कुत्रा आमचं सात आठ एक उदरून गे. काय हमारा आळी? आओ गो भा. हमारे काय तर आळी? आहे कोणी? आज कोणी आपण हमार घर बकरा काटे जन तो आयो. जन तो आयो नी. आणि तमी आचो वाटलं काय? कान साबण खाजा, पुतळी काटणार क्या? लांडेर म्हणून वाटलं काय? कुतरी कुतरा आणि कुतरी कुतरा आहे, ध्यान रख एवढी. ए, झोरा. हो. हसतो म्हणतो तू. हो. ओम कतरी याद आवती तिने. हो. होदुरी काय मजा थोडीच. क्या किती कोई बाटी नाके नी तातो भगोना पुटे अपना नी. हा. खालडो कडाले घर. घर पो. दसरा आमचा अंधारे काम. हा बनी. केर पुटे अप रेडी आणि केर खालडो निकळे आता केर मालम. मेळत छे नी. गाडी हुशारी रे का? हा. ड्रायव्हर का गाडी होटो मुंडो कर रे का? तू पण शूटिंग ले, गाडी होटो मुंडो कर का? कार्यक्रम आज आला कद कारोस. एकशे बडी एक कर आमच्यात खाना संभालतो. हा. शोले मायर गब्बर शेर, कितने आदमी थे रे सांबा? तीन थे सरकार। और तुम? हम दो। फिर भी खाली हाथ। ओ, तीन थे सरकार। क्या सोच कर आए? क्या सोच कर आए? डायरेक्ट गोली खाने का सोच के आए महाराज। हाँ? सरकार हमें इनाम देगा? हा? ये कथाचं पुरवठा पेताळी. कार्यक्रम येतो बापू. येर पुटे जर पेट्रोल पंप दिने धाशे काय किचडे बी. आवडा आवडा महाराज एवढी म्हणतो तारीख कसे ले रे? खरोखर दी तीन जर यार बाई पावणीची बाटी करन घाली काही लोक. ई बाटी कतरी खाय? घणी लागे तरी महाराज बाटी. हा? अरे सात आठ एक बाटी एक टाइम लागेच ओन. 8 दोन्ही 24, 8 तिरी 24 बाटी कुण करन घाली? काही मरदाव काही आगल्या लोक. कोडा कोडा महाराज छे रे. हा. एदुरकन प्रेम कतरास. हा. आज धासन आरे डिले बी. हा. जस काय आम्ही एदुर मन क्या मार मेले. हानू ती मान मळेनी रे जगे. हा. पगु पडो दुर्योधनेर भगवान श्री कृष्ण, जायदा कला. पगु पडो. ए? हा? वंदून जायदा? जायदा. 101 कसे नाही आजकाल, स्या फुकान चले गे. चले गे. केनी रे काढेन टांडरो. चाले नी. बाबू. केरी चुकून चालो. आपण लिहिता ती चाला. हा. आपण तास जरी लोक खून नाके. हा, तरी चालत. का? हा. लोक तातो नगाळा पुटे रेड तो खालडो काढ नाके. हा. भारी लोक डाव काढ. डाव काढ. खरं विचार? हो. प्रेम केरकन थोर बदल केरच. हा बनी. प्रेम घ्यावा, प्रेम द्यावा, प्रेम जीवाचा विसावा. प्रेम कळो फक्त बारमासी. हा, कोकडीन. कोकडीन. हा बनी. म पूचो मासी. हा. आपण थायवाळा एवढी येऊन रोज. हा. मी पार्टीशन करील तो काय? मंद कारच मारगाडी मध्ये एक एकच उतर रे. पण बेशी तो बच्ची हो. मग भालका लार रे. हा, 4 वाजे लोक बांब पडे आलो. हुशारी ती रो. आज एखादी तरी मरच. जेम ताकद ये तो दवाखान्यात पूचिए. कमजोर तो आता. कोई भी आईसीयू नाके रांग, जर बचगो तो ठीक. नहीं तो टीम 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 करिए. हजार हजार दीदी हजार घरेर वस्ती निकले, पण आता मुश्किल वाटलो. कत कते निजामाबाद, हा. हैदराबादेर पर. हा. होते ती डिग्री आहे, पण आते ती विकाराबाद. विकाराबाद ती आगे, पण आते ती मुश्किल छे. हा. खरं विषय? हो. प्रेम कोकडीम कळो. कळो. म पूचो मासी. हो. तू आवडी पिळी जरीची. पण काळे बुरबला मान का पकडी? बेन पकडी तो पकडी. हा. चार चार लोक मलडी मारत तरी बाई वेणी मन क्या करती एकडी. एकडी. जर नाम कोकडी. कोकडी. भला माई सोफा छे. छे नी. महाराज नाही रडे. हा. बम के बम. चाल तू, चाल तू कलर भरगोट आण रो. कोकडीम. हा. हा, जोडी तुरे. कोकडी. ही का करी तू? कोकडीम कलर भरगो. हा, कलर भरगो पीळ जरा जरा. हा, पण काळा भूर करगो. काळा भूर करगो, कोई न. हा, हा. भला मला रवतणी आचर. आचर. 25 कान पडी रे हान. हा. पडी तो पडी मुत्री कंद कानो. 40 रुपया किलो. काळ भुरव्या, हा. माहिती धोळव्यारी. हा. शेकुवारी. हा. बीबी घ्या बीबी, कोण घेते तुझी बीबी? हा. काई छो बीबी? काई छे रे. काळ भुरव्यारी, माहिती कुवारी, धोळस बियारी. हा. 40 रुपया किलो. किलो। खायन काय घेतो कशाली वक लागणार। हा। हा? हा। भला मा काळो। काळो। बेटा कला टांटो काळो, भारी नकराळो। नकराळो चला। 250 रुपया पाव गोडंबी। 1000 रुपया किलो। 1000 रुपया किलो। 500 मतलब दुकान। आणि 100 रुपया किलो। तेल। आणि ऊ तेल। 1100 रुपया चलेगो। नगाळे नाकेर छेनी आहे। छेनी, छेनी। आची जाग लगाय तो ठीक छ। हा। भला काम करच। आणि भला जाग लगाय तो आचो कर। आचो काम करच। जरा खान तो आंगळी पडे तर 3-3 महिना आचो आहे नी, माकी भडकावून लागेच। काय काय भला मा उचल कसे किती आहे? भला वाकन कसे किती? काय? काटो बंद करन, रुया सतकन नगाव। हा। ऐशी तो आवाज तो मुंड्या पै मेकअप कर ली भला मारा। आंड्रो वळख रकाडे नी केरी। हा, हा। कारण वरकनेर कोकणी लिया बोल रिसा कोनी काय। आवच नी। मस्त वे तेन दो ये। हा। कारण, हा, कोकणी भला मार जोडच। हा रे। आणि वर प्रेम कळोच। वा। आपल्यान कळो। कोनी कळो? चार चार बाल बच्चे आए गे। हा। तरी बाई मनक्यान बोले नी। बोले नी। आणि पद मर जाय कसं? अरे बा। हा। बोले चालेरी, बोलेर वेळा तोन काय रोगार होत हो काय? चार चार लोक मनाये, बेटीचं माई मनाये, टांडेवाळ मनाये, म बोलू नी बाई। हा। जनकेन बोली तू। हा, बोली कोनी? एका वेळा बोला जोनी साहेब, कसं बोली हो? हा। बोले वेळा बोली कोनी। बोली कोनी। एका कोळ पाणी पिलं, पियर वेळा लात मारन उचल चली गी। हा। आबकीची पिलं। आबकीची पिलं। का केलं तू? हा। दूध जलता है। पानी जलने के बाद। याद आती है। हाँ। ठोकर खाने के बाद। गाड़ी निकल जाए मत पूछता। हा। माल वेचो। वेचो। मंडी में वेचो। हा। बराबर वेचो। हा, वनी। दादागिरी कर वेचत लोक गुंडाळन घरेन वाटलं का? पूरो पाल पकडन फेकतच। लोकुन भी खुश रकाडो। हाँ। हम किसी से कम नहीं, बुमला इतना दम नहीं। दम नहीं। वकड़ले हाथों घरेन। हा। बाबा, हो। शिकारीन जारो ना। शिकार शेनच कळत जाणे। हा। विशाल शिकार शेनच कळत जाव। जुने जुने लोक दूर बेठे कंचा होते तेव्हा। हा बनी। रातेनी हानून रोडे बेठेन कॉमेडी कर मारा। हा। कन्ना अन बेशेन। पेना लोक शिकारीन जाव। जाव। तो दी कतरा डोरेम ले जा। हा। दुसर मोकाट्या बकम र। गणे र। तो छुटे धासेवाळ। हा। ये डोरे माईर कतरान कना छोडलो? कना। जे स्थळच्या निकळो। निकळो। जन छोड। हा। जन? छोड। कतरा कतरा ले जाव, कुत्री का कोनी ले जाव शिकारीन लो? धासण वेरी करू। थांब रे। कळेनी चार दार भटके बोलती ती। धासरे नी करन कोनी। हा। पाइंट ध्यान रकाडतो जो। हा। आंधळो जमान दे करतो कसे नी? फोकण्या खतई बॅटरी ची। पाइंट विणविणन काढू छु। हा। मग डोकरान पूछो, फुफा। हो। कुत्रान ले जाव तर कुत्रीन का ले जाव नी? हा। अरे, सूर उठेरवाळा करा आणि कुत्री धासरेवाळा। कतरा ध्यान होऊन कतरा कला सूर पेट फोडला। पेट फुट जा असं। हा। पण डोरे माईर कतरा जना छोटिया। छुटिया। अरे तळच्यान जायत दे, कोई जाडो रे। त्याच लाडती करत नाही का अंगेती। हा। ची, ची, ची। काय हो? सूर मार कोण काय? इकडे येतो ना। ची, ची, आलं। हा? हो। कारण? हा? वाघरी शिकार करेन गो। गो। दहा बी डोंगर एकवी स्वर्ग गेला व लांडोना। हा। खूब लोक ज्ञानी छ। हा। खूब लोक ज्ञानी छ। खरेच। हे तर चिल्लर बोलच मार। हा। पूर्ण 500 रीच काढ हरिगारात। हा, वेतन मला 1000 लगेच जायचं नी. 1000 लगेच जायचं, मग ठोक ठोक बोल. दिये देन। हा। तो 5000 कमाव कम लागेच। बाबा, हा? शिकार करेन वाघरी चलेगो। चलेगो। शिकार करेन वाघरी। चलेगो। हा? हा। एकवी स्वर्गात दाबी डोंगर। हा, छेनी बाण भातुडा ओर कना। वा। शिकार करेन बाण भातुडा लागच। लागच। हा? हा बरी। जर आपण सशार शिकारेन चलेगे। चलेगे। वो माई डुकर किंवा वाघ निकळो। हा। आपणे कन वही हतियार चाय। चाय। बाबू, हा। वही हतियार चाय। चाय। हा बरी। अन जर निकळगो। हा। आपण सोय रकाडे। हा, हा। हा? हा बरी। बाबू। हा। विद्येम केनी कमी समजेस मत। भजनेम केनी कमी समजेस मत। कुण कना काही करना किया। हा, एर मेळ लागे कोनी। एर मेळ लागे नी। हा। फक्त लीलताती विद्या कुण रमे, राम आणि लक्ष्मण। लक्ष्मण। हा? नकुळ सहदेव। हा। भीम। नीती धर्मेती रमे। हा। जर धर्म कोनी चुको, चुको। तो बालेर लागो कोनी धको। धको। जर धर्म चुको, हा। वीण बी वेनी। वेनी म्हणजे नाचको मनक्या कधीतरी कमीचन चुकीर पुतळा छ। छ। हा? हा बरी। कधीतरी चुकीर पुतळा छ। हा? हा। बाबा? हा। कारण पांड्या ध्यान रखा। हा। वाघरी झालो या वाघरी। धरतरीची केली थाटी, आकाशाची केली वाटी. वाटी. चंद्र सूर्य लाविल्या ज्योती, बाई आपला पती ओवाळती, उभी कशावर होती? वा। कोन तार बाई ओवाळी एखाद वेळा? काही? ओवाळी काय आरती? आरती? हे कोनी ओवाळी महाराज। का? तोर ओरिजिनल मालक छेनी काय? देखो ना की, आधार कार्ड देखा, आप घर जा। आधार कार्ड देखे जाय, पण आप ओरिजिनल छूनी बापू। ओवाळू, ओवाळू मारो साहेब। अरे, तोन तारो सत्यानाश दावे ना, काय की काय? कोनी की महाराज? हानू की? का? अब ओवाळीच कोनी काही की ओवाळू? बाई ओवाळाच म्हण क्या? कसं? टेक्निकल के जाऊन छूं। हा। बाई ती लढाई करेल छेनी। का? अब 1 लाख रुपया तोळा सोनो छेनी? हा। 50 आदो, आदोच तोळा लावा। हा। नाक दोत बाई। हा, हो। आत्ते ती पोकू पड जाते। केर? तांडेवाळे, केर। केव्हा आता केर। जे मालक लाय वर पडिये पोकू। वर पोकू। जे भंजाय जाय वर दुसरे ते नास। हा। आणि ऊ सोनो तम भंजाय फुवारी डोळा मागो। मागो। मारो सोनो तर का तो काही काम करे। हा। मर गया ती दाचो। हा। असो धणी धणा काही संसार पडो। हा। लोक पण काय हर चीज लान ना की, ही मोपरेले जान वेचेरो सत्यानाश, काही तार केड का रोड कला। हा। भंजारो तो रोज। रोज। आणि लाय तो फुगू पडस। फुगू पडस। हा? मी दवाळी दन साडी लिया। केर सर? मार सर। साडी पेरीस के बरस तू कर? कोनी, गाऊन पेरू तू डायरेक्ट। गाऊन? मोठो गाऊन ला मेले धाम सारी घरे सर। एकच गाऊन एमशे भरा जाता। काही बोलीच भरा। अब गाऊन कर्मचारी बाईन पेरू वावरे निदान आळी पेर। हा। तारे माटा कीन धपको पड कीन मुंडी क्या। हा। गाऊन पेरन जाणो कधी तो कडेन छान। हा। आता खिचडी में खद्दे ओम गाऊन पेरन चली। चले की। आग निकळ गी ना राटको। हा। मुंडी पडगी क्या भागो। हा। कई बाई रोरीच गाव दिवाळी कर। हा। कना काही पेरणो ई कळीचा। कळीचा आहे। हा? कना काही पेरणो? ई कळीचा आहे। साडी लिया विशाल में। हा। साडी? लिया। 2500 साडी लाय। लाय। सोबत वर। सोबत आणता ना? ऊंचपुर बाई छे। हा। ज्यादा ऊंच छेनी। छे। अतरी अतरी आवस। हा। ऊंचपुर। डेरिंग साडी। हा। दवाळी दन लिया, लक्ष्मी पूजा वेगी। वेगी। लक्ष्मी कन 50,000 मेल दिनो। मेल दिनो। धुडे लक्ष्मी आखी नीचे बेटी। बेटी थी। ई वर कना। हा। जो निकला चार दिखर मग कशान जा? का? चोटी बेच गिन्या। जर 500 दी तिने खिचली तो भरक कोण? हा। पिसा दुसरे। दुसरे। गे कोनी? लढाई ही, जो लढाई ही, जो लढाई, मगच सोबो। हा। बुको सोबो। हा। या बी आवडा महाराज, ई महाराज छेनी? हा। ई टांगे टांग दे, ई टर चमकच। बाईक ले भात घाली नी कोई। हा। घाल के नी आनी बी। ऑटो जाय दे लो। हा। बाई, अब आप टपरी कोनी? हा, हा। काट खारी। हा। हा? ओ। म्हणजे विशाल। हा। परभाती सनकुमार मातो। हा। 4:30 म्हणजे चावत केला। रातभरी रिस कोनी आई, परभाती रिस आई भराली। रिस आई। मार भेने सरला 500। तारो सत्यानाश व, किडा पडपडून मरी रंडवा तू। कोनी, तुई मरीची। का? बैरांग खेर चाल रोस। हा। बाबा, हा? मारो गाडी की कल्लारती बसारो। लेगो लगेच वाशी। लेगो लगे वाशिमेन। गाडी दारद रे भाडेर। गाडी घरी राहत रे काय मग? दी गाडीच मार कन। 4 व्हीलर आणि 2 व्हीलर। दीच मार। बाबा, हा? दकाने की गाडी मग रोडे हुबच करो। हुबच करो। बाई सन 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 पाचे वन लाग चलेगी। चलेगी। वन लाग मग आमदाराचे काय भावना गवळी। हा। पाच पुतळा कोर हुबे करणे। हा, साडी पेरा पेरा। ही साडी केवढ्या? ती साडी केवढ्या? मारी झटकीन पुतळा पटकीन तोडा। बत कर पटक नक्की। कोरकला बाई। हो। लय हुशार दिसायला लागती म्हणे. पुतळ्याजवळ कशाला गेली? मी म्हणतो म्हणे, या बाया काय गेलं बोलत काऊन नाही? हा. ते बोलले असते तर घरी नसत्या गेल्या का म्हणे? हा. त्या जर सिंगल सीट उभ्या आहेत म्हणे, हा. मग केरी केला वयावाळीचे आणि बालबच्चावाळीचे, मग हा. कुंवारीत पडीच। हा। पुतळा कसे वयान मायाचा? हा, छेनी। कुंवारीत पडे रे। हा। मुंडी तोड लागीन पचकू केरी। हा। काही केरोत कला कोरन तू वर आली मग, मग कशी? हा। माहुनी तार तू निपट। निपट। त्यांना कोर का तुया मांग कोण आहे? ते म्हणून मी याचा कोण नाही. हा, हा. याचा आधार कार्ड आहे, पण माझा आधार कार्ड आहे, पण मी याचा कोणी लागत नाही. हा. सुद्धा निकला चित्रपट मग, मग काय करत? काही। तो साडी वेळ पुतळा कसे तुझ्या फट मारली. हा बरी. पुतळा कसे हलाली तू? हा। मग केरी केला। मग हा। बोलू खरं। हा। ओ बोले सारू छेन मग। हा, हा। निर्रा दकाय वाळी छे। दकाय वाळी। काय काम करे वाळी थोडी। छेनी। निर्रा हुबरे वाळी हानू, पण हांगोळी नी। हा। 50 वर्ष के माते साबण छेनी। हानू दुखी छो। आणि वत्री बाई तो नाची तर काय मग आत्री कदळ रे बाद मी। हा। साडी। मग केरी केला गो। हा। बोलली तर बोलली। बोलली. कोरक बाई। बाई। गिऱ्हाईक यायला लागले, टाइम बंद. पहिला पुतळा भरती करू. हा. पातळा संडास लागली बाई. काही करी. आणि 7 पीस गोगती. गोगती। अजून हा। मग तू कतराई आडो पल्लू लिदी। हा। आज काय तारे आणि धनी भरी आवाज काय पीस। गोकाई। मार कन 50च रुपया। हा। पेट्रोल। पण मग लग्न होईल. का? रोई साहेब कोई। हा। रोई साहेब याडी बाटी दी। हा। काय करे आगला मग काय करे? दहीत ना रोई बस। हा। वाशिमेन। हा। कतीची? मंत्रिमंडळ आहे कतेशी। अबे दकान केलं तू कपडा फोकण्यात हो ना। हा, मग दकान कतीशी रे बघू। आबाळे। अरे दकान जमी बजमी आहे ना। पाटणी चौकी माई कते एवढी ST बस स्टँड आहे का ना? कती रोज काय करे कचरा? रोल देतो इथं। बोलत नाही. म्हणणार रोय। म्हणणार रोय पण 7 पीस देना की। चलो गो, भंजा ना। भंजा ना। 95,000 आहे. के? 95 हजार आहे। हा। बाप, 1 तोळा रखे मला 7 पीस। पण कोनी? शे लोक लूटलाटन 1 तोळा लायतो ना मग। पाच कोऱ्यान देना को। हा। 90 खिशेम घालली तर मग चालली खांड भजिया खाऊन याडी कला। का? एक अंडा जण केळा नाकच छेनी मागे। साडी रे 2,500 आहे। हा। 7 पीस को 1 लाख आहे। हा। घरला नेमका आडपडी शेजाणी बाई दमच छे। हा, हा। निमारा जणी बाई कतरान लाई साडी जाव याडी। हा। कशाला गाडी तो कला लुडी? हा। जाव याडी। जाव याडी। जो जो बाई पूछ, जो जो मस्का मारन रोय। हा। मग एखादी कोळखन काय खप कर। शेज मर एकला वार मग काय करू? हा। भजा ना केली? याडीन फोन, बापेन फोन, भेनाईन फोन। फोन। हा, फोन आहे फोन। हा। आगो आगे दी आहे फोन। हा। वेगो मार कार्यक्रम। हा। हा, जोडणी विनंती बेटी मंडळीना, हुई सेवा मेलू तमार चरणे कना। हा। माफी मांगू छू तांडे वाळेना। हा। मार दकान पान टपरी भेना। जरूर। मोठे मोठे व्यापारी आहे सात जण. हा. माल समिती 21 रुपया, नरेंद्र गवई गिरोलीन समिती 21 रुपया, मंगल गजानन पवार गिरोलीन समिती 11 रुपया।